Кольӧм луннэзӧ ассис юбилей пӧрйӧтіс Юрлинскӧй район, а локтан луннэзӧ 90 год тырас Кӧсинскӧй районлӧ. Кыдз и быд территория, Кӧсинскӧй район ассяма аслас историяӧн да традицияэзӧн. Краевед Михаил Мартынов лэдзис эта йылісь нёль книга ни. Вот эта вот территория, она всегда была в напряжении, поскольку тут пролегал с конца 16 века так называемый Московско-Сибирский тракт. Люди вольно или невольно участвовали то в строительстве дороги, то в содержании дороги, то в обеспечении дальнейшем хлебом становящихся сибирских заводов. Посадын неважын осьтӧм музей бытшӧма висьтасьӧ отирлӧ косинчилӧн материальнӧй да духовнӧй культура йылісь. Юбилей кежӧ татӧн реализуйтчӧ «Чтобы памяти нить не порвать» нима проект. В своем музее сохранить, распространить и изучать культуру северных коми-пермяков. В основном у нас здесь экспозиции посвящены культуре коми-пермяков начала 20 века, конца 19 века. В планах бы, конечно, хотелось объехать весь район, побывать в каждой деревне, чтобы что-то собрать, потому что, общаясь с людьми, вот даже недавно мы были в Чураках, и, общаясь с ними, мы находили очень много для себя полезной информации. То есть надо глубже этим заниматься, чаще и больше. Видзны да зорӧтны материальнӧй культура отирлӧ отсалӧны мастеррез. Анатолий Астанин — ӧтік ны коласісь. Колӧ терны не подделка кытшӧмкӧ, не подделка, а чтоб сія вӧлі соблюдённӧй, настоящӧй дедовскӧй технология. Этӧн посудаӧн на Руси пользовались до времён Ивана Грозного ещё. До времён. И сія до наших времён дошло. И если мы сохраним эту технологию и велӧтам ещё тинӧскӧ терны, ещё после нас сія кольччас. Бытшӧма прославляйтӧны район гижиссез Семён Федосеев да Василий Кузнецов. Да район менам сія роднӧй, ме сійӧ любита, басӧк сія районыс. Кытчӧ он мун, на все четыре стороны вӧрыс, ягӧдыс, тшакыс, мыйӧн сія умӧль. Абу жар и абу кӧдзыт, да и номыс абу, инмӧ гажа лун мукӧдчид, кыдз баитліс баба. Баба муніс ылӧ-ылӧ, ӧні юась кытӧн, менам челядь оз ни кылӧ сказкаэз кузь рытӧн. Зоралӧ районын и духовнӧй культура. Бӧрья кадӧ юрбитан вичкуэз оссисӧ вит деревняын. Ыджыт удж мунӧ Свято-Никольскӧй храмын. Думы наши, чаяния, усилия, совместные молитвы, вот они все направлены на то, чтобы район жил, район развивался, да, вот во всех своих социальных, экономических вот направлениях. Районлӧн история богатӧй быдкодь событиеэзӧн, ассяма да тырдоза и отирлӧн культура. И кӧр эта быдӧс эм, отирлӧн ашыння лун лоас эшӧ югытжык да гажажык. Алексей Никулин, Юрий Сыстеров, Вести, Кудымкар.